अरे बा, कई जमानो है ओ, देखी लो। खार पूर आवा की जगह खार में डाबरा ही होदना पड़ रहा आपा है। अरे शुरू में पाणी धीरे धीरे पड़ियो, खार पूरो शो कदी नी पड़ियो। यो देखी ले, कूड़ा ने कूड़ा ने सब उक्का है, एलके तो खार के करेगा रे। अरे नेट तो रोज पाणी वताई रो, 70 ने 80 ने 90 ने 100। एलके तो यो पाणी नेट ही नी मोजी रो है। अरे पाणी करी गई रियो यो। 6 तारीख थी घणो पाणी वतायो, 6 ने 7 ने 8। तीन दन निकरिया होतो तने आज। अरे वादरा रोज वी रहा है। सांटा सांटी लाखी ने सली जा। हऊ बके पाणी नी उतरी मागे तो कारण है। सोयाबीन के नीचे तड़े ही नी बुरे हाल तो ने। अरे काकशाल के पाणी नी वरे, जमानो बोट है। अरे खार की राह मत देखो, खाली सोयाबीन पाकी जाए जाके बस। अरे ई सोयाबीन तो जैसे तैसे पाकी जाए, अब हियारा की फसला को कई करे? गऊं ने, सणा ने, अलसी ने, मेथी ने वावांगा ने पावा कई दीगा? अरे ट्यूबवेला ती तो नी पूरो वे। ट्यूबवेला में पाणी क्या है? खार पूर आवे तो ट्यूबवेला सालेगा आखो साल। अरे खावा अतरा गऊं प्या करे ना कि तो, कोई हवा मत जोती। ट्यूबवेला ने कूड़ा की तो बात ही मत करो। अरे साल काढ़नो आपा है, आपणे खावा अतरा तो करो। डांडा ने, केड़ा ने, कैतरू पालांगा, सारो ने पूरा ने क्या थी लावांगा अतरा? चौमासा में खार के अणी कड़े थी वणी कड़े खेत वे, तो ठेठ घूमी ने आणो पड़े आपा है। ने शोभा देखी लो, चौमासो खत्म हुआ बे, ये खार में पाटिया दी रहा है, पाणी मली नी रियो देखवा ने। अरे थोड़ा छोटा मोटा खाड़ा भरिया था, वी माने इंजन मेली मेली ने तोड़ दिया। अबे तो डांडा केड़ा रवड़े वी पाणी होता भरे पिया बले। अरे हाल तो अबे ही खार पूर आई जा तो कई बात नी बगड़ी हाल तो। 14-15 तारीख तक पाणी वताई रखियो है। हऊ डटकारी ने पाणी पड़ी जाए एक बार, ने खार पूर तो आई जा तो कूड़ा सड़ी जा अपने आप धीरे धीरे। तो थोड़ो सारो हो जावे। सारो ही वो साली नी रियो है, मु तो पूरा काटा पे दातुली ने रवड़तो फरूं, क्या थी काटूं? सब मेरा पे सारो कटियो, फुटियो ही कोनी नयो। अरे वादरा तो अशा वी रा जैसे ही घणो हारो वरेगा। तीन दन वैग्या अणा वादरा है, शर्म नी आई री के थोड़ो बहुत वरी जावा आपी। सांटा लाकी ने पाटिया दी रे, ई तो उतावर वेजू। अरे मके बके नी पाक्या, ने लीली शागा, लीली शागा ही नी लागी री, वेला ही हुकई गया था रे। अबे दो दन को तीन दन का सांटा सूटी पड़्या तो कदी, अबे फल ने कर आई रहा है, फूल कर। अबे कदी शागा पाकी जा तो पाकी जा, नी तो दारा ज खाई रहा था रोज। बात ही भी होसी रहा, धंधा की जिंदगी में अशो जमानो नी देखियो के खार में उबा थी, हैं? जन्माष्टमी के टाइम पे खार पे उबा। कृष्ण भगवान को जन्म हुयो तो, तो खार पूर आई रहा था। पालना में माथा पे तोकी ने यमुना जी पार करने लई गया था वणा। वो दन देखो ना, आज वो दन देखो। अरे माके जमाना में तो कई पाणी पड़तो रे, जवारा वाता मी जवारा। मक्या तो गरी जाती माके। ने जवारा ने सांवर की हार वाता ने पाणी पड़तो रेतो। ने 10-10 15-15 दन ती लगातार जड़ वेतो, पाणी पड़े ही करतो। ने गारा घर रेता, तो माता अमानी दीवाला में शील वरी जाती। वास्तव में बा, अरे स्थिति घणी खराब है ओ। थाके जमाना की तो होड़ ही नी वी री अबे। कई करो। पाणी इस कोनी, क्या थी पूरो करांगा इलके पूरो साल। अरे गाया बेशा के सारो ही कोनी मार तो घर में। तो सोयाबीन को कुट्टो खड़ेगा, यो खवाड़ दांगा। तो मो तो एक आधी भी वेचनी पड़ेगा इलके। गाया बेशा कम रखूंगा मु तो। अरे साल भर क्या थी मोल को सारो ले ले ने पूरो करा, ने मोल क्या मलेगा? पूरा जगत में पाणी कम है ने। और दर्शकों, आप कमेंट करो कि आप कशा गांव थी, उन के गांव में कतरो पाणी पड़ियो, खार पूर आया कि नी आया?